Tiwlafin ad iẓiln gant zɣ usfsr lli ittawskarn ɣ tɣiwant n Isagn, lli ɣ iẓḍar unaẓur Muḥemmed Ṣenhaji ad irṣṣm tugt n tilwaḥ iɣudan lli izdin ɣ tmukti tamɣrabit s tussna tamaziɣt. Tarrict n unaẓur ad tesfugla s tussna tamaziɣt s yiklan ad iẓiln. Laɛmal inu ma ttẓram-t, dis rrumuz lamaziɣiya, dis lḥerf lamaziɣi, dis lackal lamaziɣiya. Llant tɛeddud, tɣebṣaɣt daymen zgi wadin, zgi llbas-nneɣ laṣil, zgi lḥili. Ṣṣniɛt taqburt n temnaḍt n Ṣenhaja tḥaḍer ɣ usfsr ad s tugt, lli ɣ d uckan tugt n iṣniɛiyin, d tṣniɛiyin ad fsrn tiɣawsiwin lli ṣaybn s ifassen-nsn, tiɣawsiwin ad izdin s tudert n ufgan, mn učči, afulki, timelsit, ula tiɣawsiwin lli ittawskarn ɣ yilm d ukcuḍ. الصنعة هي أول صنعة للمغرب، غرس التاريخ، لأن مازال هاد الزعبولة هادي اللي كانت جدودنا قبل ما عندي مازال أيامات الاستعمار، ولا الخشب، بدات بالمكاحل، الدمالج. Nekni nga lmihrajan-a y Awadan n Tidiɣin, daha g Isagn, bac ad nebrez lmntujat-nnaɣ, bac ad nebrez tturat-nnaɣ, d ttarix-nnaɣ n lmenṭaqa n Ṣenhaja Srayr. Daha g Isagn ija teggen lejdud-nnaɣ un llamma qqaren-as llamma n Tidiɣin, u teqqim-c, tendater g ssebɛinat. Nekni nusa-d bac a t-id-neḥya. Ɣ tasga n isefsritn ad ittawskaren ɣ temnaḍt n Ṣenhaja, fsrn ɣid id bab-nsn mnnawt tiwlafin nɣd ṣṣwar lfutuɣrafiya lli immalan tugt n idɣarn iẓiln ittawssann ɣ temnaḍt n Ṣenhaja, ili darsn waddur ɣ umzruy n temnaḍt ad. Nsmd inɣmisn n ass ad.